Eerstmal wat vörweg. Plattkanal geiht op de Bühne, live in de Dörpsschüün in Solzhusen, an Freedag, den 22. September, halvig acht. Intritt is 12 Euro. Ik würr mi freien, wenn ik jo dor seh. Tschüss. Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ji bruukt jo keen Sorgen maken. Ik heff nix, mi is nix passeert, allens in Ordnung, gröttstendeels jedenfalls. Ik wull blots joggen un heff mi dorbi op de Snuut packt, so as uns Kanzler Olaf Scholz. So vertellt he dat jedenfalls, also as dat bi'n Joggen passeert is. Olaf Scholz, de hett ja nu ok so'n Ogenklapp un he süht recht verwegen ut. Also Hohn un Spott, dat hett he nu je ok al düchtig afkregen, dat weer je kloor. Op so wat töövt man as Kabarettist je ok blots. Aver wat hett sik dor denn in Wirklichkeit todragen? Man weet dat nich genau. Ik heff dor mal so'n poor Vörslääg. Op Slott Meseberg hett dat 'ne Rangelei geven twischen Lindner, Scholz un Habeck. Lindner, de hett mit sien Huushaltsplan un Habeck mit sien Heizungsgesetz üm sik slaan un dorop weer Olaf Scholz eenfach nich vörbereitet. De Ogenklapp von Olaf Scholz, de is blots Attrappe. In Wirklichkeit will he dormit blots Putin beindrucken. Un de Piratenpartei, de wullen doch nu den egenen Kanzlerkandidaten opropen un dormit is Olaf Scholz jem nu tovörkamen. So, un op de Ranglist, wat för'n Politiker weltwiet den entslottensten Indruck maakt, dor is Olaf Scholz nu von den letzten Platz op den vörletzten Platz hoochschoten. Christian Lindner, de hett en Veer-Ogen-Plauderei bi Kanzler Scholz anmellt. Un dat mutt nu eerstmal wedder verschaven warrn. De Piraten, also de richtigen, de harrn de Ogenklapp je blots, dormit se sik mit dat Klappenoog bi Düsterheit veel beter torechtfinnen köönt. So, un Olaf Scholz, de hett sien Ogenklapp blots, dormit he jetzt op allens vörbereitet is. Olaf Scholz, de is dat leed, dat em jümmers naseggt warrt, he grippt nich dör. Nu süht dat jedenfalls so ut, as of he dörgrepen wöör. Notfalls will he sik sogor noch den Piratenhoot opsetten. So, un de Wirklichkeit nu to'n Sluss. Olaf Scholz, de hett sik dat ne'e Album köfft von de Rolling Stones, to Huus opleggt un hett versöcht, en flotten Jive op Parkett to leggen. So, un dorbi is denn ok al passeert. He is ja ok nich mehr de Jüngst. Wobi de Rolling Stones ja ok nich. Themawessel. In Hamborg is nu en S-Bahn as Recruiting-Zug ünnerwegens. Dor kannst du instiegen, di informeren, eenmal tuten, un wenn du wedder utstiggst, denn büst du Zugführer oder Zugführerin. Of dat nich wat för den DFB weer? Also mit jümehrn Mannschaftsbus as Recruiting-Bus dör Düütschland to juckeln un versöken, ne'e Footballtalente to entdecken. So kann dat doch woll nich wiedergahn. 1 to 4 gegen Japan. Wobi Hansi Flick, de hett in Fröhjohr ja noch seggt, in September süht allens anners ut. So, un düsse Satz, de is ja nu na beide Richtungen open, wie wi nu faststellt hebbt. Un denn an Diensdag noch gegen Frankriek, dor magst doch överhaupt nich över nadenken. Wat is dor denn blots los? Apropos Diensdag, ik mutt noch mal graad wat klären. Hans-Peter, ik roop noch mal an wegen Diensdag. Wi wullen doch tosamen Football. Nanu? Eenfach opleggt? Oh, denn even nich. Wi mööt mal kieken, wat Helmut denn hüüt so maakt. Oder hett de ok al eenfach opleggt? Helmut? Moin, hier is Helmut. Also an'n leevsten ja. Also opleggen, meen ik. Bi de Sporkass, dor hebbt se mi afpasst. Ik müch mien Kontouttöög doch in Tokunft bitte to Huus utdrucken. Se müssen ansünsten to oft de rode Patroon wesseln. Un wo ik nu al graad mal dor bün, ik müch doch bitte mal mit rinkamen. Se möken sik Sorgen üm mien lopendet Konto. Ik segg: Dat passt goot, denn sünd wi ja nu al twee. Un außerdem heff ik seggt, wenn dat nich lopen wöör, denn weer dat ja keen lopendet Konto. Also lacht hett he nich. Of mi bewusst weer, dat mien Konto mit knapp 10.000 Euro in Minus is. Un wie ik dor denn wedder rünnerkamen will. Ik segg: Dor heff ik ok al lang över nadacht. Aver he müch doch bitte mal nakieken, wie mien Kontostand denn vör twee Johr weer. Dat hebbt wi gliek, seggt he. Also, vör twee Johr, seggt he, Helmut, dor weer dien Kontostand 5000 Euro noch in Plus. Ik segg: Ja, un nu överlegg mal, bün ik domals bi di anscheten kamen? Richtig, Helmut, geev jem dat. Wi kaamt nu to uns letzte Rubrik: Sport. Football, dat hebbt wi jo al hatt, wobi dat jo ok gor nich mehr ünner Sport löppt. Basketball-WM, dat mööt wi uns mal bekieken. Mal ehrlich, wer hett dat denn von uns överhaupt op'n Schirm hatt? Düütschland is Weltmeister worrn. In Finaal gegen de Serben. Wunnerbor un Gratulation von Plattkanal. De USA ok utschaltet in Halffinaal, wobi wi dor sehn hebbt, dat de Amis nich verleren köönt. De Fernsehsender, de hett de Överdragung sofort afschalt un beendt, as de Schlusspiep keem. So wat geiht nich. Mien Schlusspiep, de is ok al wedder dör. Dat weer wedder Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jo dat goot gahn. Kaamt in de Dörpsschüün. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.